Army gum, siya? Hija ni ku mangontrol. Pansong ami. Uniform ang ini, habok chi uching na. Okay. Ladies, what do you do? 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ayan. Palakpakan ta-o hay ato Lord's Army. Wait, pa inarpas. Kay maan kila tichi, pwede ko siya nga moy na. At na ko siya nga moy na. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. And I have seen the glory of the coming of the Lord. He is trampling on the vintage where the grace began. Cut. Umu-umu, jadi pit lagi na. Nakatawa nga sinahawa. Bagay sa medyo magpang-English nga to ah. Tapos. Army Reserve. Palakpakan ta-o hay ato ladies, the Lord's leading ladies. So thank you, thank you for giving us entertainment and for participating at Lenong Festival ta-o. Hello, hello. Hay hana gwa eta sango, achi aju chuma umpoy, ini ko ha, kita achi pipuyan ato gwa talikod. Pangasi ju hana, achi aju gwa eta sango, takor ha. Umpu na ju. Pangasi ju, kita achi pibuyan, takor talikod. Our performer number one is Cluster 1. So, palakpakan ta-o na nag-perform. Also, this is the order of the presentations. Our next to present is Cluster 3. And then, I am Chini Chini. We have to correct this. Cluster order is Okay, the next to present is Cluster 6. Cluster 6. Cluster 6 composes of Barangays Alimit, Nattum, Palaad, Banao, and Nalbu, Magulon. And this is under the management of Madam Evelyn Aduan, Marlon Tomekwa, Evelyn Aduan, Miss Omega Guman, and Gay Marie Lumayna. Chita-o mga normal, palakpak ta-o as we will wait for the presentation of Cluster 6. Ay, nangrugi ano ni tayo jumitin. So, go ahead. Mabuhay, Mabuhay Lenong ad Majawjaw, and that's Cluster 6. Oi, big hand ta-o, hana an palakpakan ato Cluster 6. And the next to present is Cluster 3. That composes of Aduyongan, Tupaid, Mongol, Ayangan, Talboc. Under Madam Edita Wakian, Gina Changala, Jemari Lumayna, and Mary Jane Quito. So, palakpakan ta-o agoy Cluster 3. Nang lang tahanin na ayusin nilang ito management fee. Magsakama nila. Hello, hello. Okay, ladies and gentlemen, itayo ni presentation chi Cluster 4. Yes. At ipalakpak ito. Itago ya ni coordinate number 4, coordinators is Patyay, Mary Jane Quito, ay Gideon is Madam Army, and for Epeng, Inwaloy is Sir Lester Gilumon, Gilutan. And for Maga and Magulon, we have Sir Rudy Banuag. So, sige, tuloy ang programa natin. Let's leave it to the judges, kung sino the best among them all. Okay, before the last presentation, I would like to call on the event coordinator of this cheer dance competition, our very own PSDS, Madam Geraldine. Which is, yes, headed also by Madam Army Lachauna, and Sir Joe Gandaban and Sir Kevin Ibar. So, Barangays Bato, Bongan, and Chaya and Chumang. So, hay hato i luguy composition agoy Cluster 5. So, let's go.